Hai, good evening mo, sakantinan. Na·simangna mingsa u·iatani. Jerangan ia Health and Glow Life Private Limited ia company-o join ka·na sikenga. Na·simangna contact ka·na gitaba man·gen ba maiba, comment ka·bo aro Messenger direct chat ka·ataibo ne. Anga na·simangna talbate aganatgen aro tariba on·gen, join ka·na 699-san nangaia join fees aro da·o ia re·baenggipa June-ni 20-ode barignokne 50. 750 ga·akgnok. Unode na·simang neng·nikroroanggnok, da·on join ka·bo. Jerangan join ka·na sika, angna contact ka·na gita man·gen, anga phone number-ko on·atgen. Na·simang direct WhatsApp-ona chat ka·atbone. Aro call direct ka·nabe, aro chat ka·chengbo WhatsApp-o, WhatsApp-o chat ka·enio anga reply ka·chenge ong·osa na·simang call-ba ka·bo. Anga phone number on·atgen aro comment ka·bo, Messenger-oba chat ka·ataibo. Anga na·simangna reply ka·aigen aro jerangan join ka·na sika, iamang join ka·na man·gen. Anga ia video-kode donchengainok aro changgipino aganroroanggen.